Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari negeri Jambi hingga ke Kerinci, negeri budiri dengan nyo adat. Adat busendi syarak, syarak busendi Kitabullah. Lembago adat itu memang buguno. Pemakai adat itu paling utama. Nak ka ili ka Indragiri, singgah burenti di Kuto Molto. Sembah kami sadu dingan ngaji, ngaji adat, ngaji pusako, sudah dipakai uhang tuo-tuo, supayo adat mungkin nyo nyato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Depati Nenek Mamak Kedepatian Tanjung Pauh beserta pemerintahan empat desa mengajak dan mengundang seluruh anak jantan dan anak batino yang berada di Kerinci maupun di tanah rantau untuk meramaikan dan menyukseskan acara Kenduri Sko Kedepatian Tanjung Pauh pada hari Kamis tanggal 12 Mei 2022 di Desa Tanjung Pauh Hilir, Kerinci. Idak nyo lapuk karno hujan, idak nyo lekang karno pane.